Dèní táshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 1 tut 1 ciq kèní 17 ciq vdòng taq kèní íe. Abraham pvlí pvlaq, Dawi ang pvlí pvlaq, Yesu Kristu dvciq gùn we shìpv̀n kàrú. Abraham í nø Isak, Isak í nø Yakub, Yakub í nø Yuda nvng ang nv̀mrì svng shvzvt yv̀ngà. Yuda í nø Tamar taq kèní Peresi nvng Sera, Sera í nø Hezron, Hezron í nø Aram svng shvzvt yv̀ngà. Aram í nø Aminadab, Aminadab í nø Nashon, Nashon í nø Salmon svng shvzvt yv̀ngà. Salmon í nø Rahab taq kèní Boasi svng shvzvt yv̀ngà. Boasi í nø Rut taq kèní Obed, Obed í nø Yeshi svng shvzvt yv̀ngà. Yeshi í nø koqkv́m pè Dawi svng shvzvt yv̀ngà. Dawi í nø Uria chø̀mmè í yv̀ngì mè kèní Solomon svng shvzvt yv̀ngà. Aram í nø Aminadab, Aminadab í nø Nashon, Nashon í nø Salmon svng shvzvt yv̀ngà. Salmon í nø Rahab taq kèní Bosia svng shvzvt yv̀ngà. Bosia í nø Rut taq kèní Obed, Obed í nø Yeshi svng shvzvt yv̀ngà. Yeshi í nø koqkv́m pè Dawi svng shvzvt yv̀ngà. Dawi í nø Uria chø̀mmè í yv̀ngì mè kèní Solomon í nø Rehoboam, Rehoboam í nø Abia, Abia í nø Asa svng shvzvt yv̀ngà. Asa í nø Yehoshaphat, Yehoshaphat í nø Yoram, Yoram í nø Uzia svng shvzvt yv̀ngà. Uzia í nø Yotam, Yotam í nø Ahasi, Ahasi í nø Hezekia svng shvzvt yv̀ngà. Hezekia í nø Manase, Manase í nø Amon, Amon í nø Yosia svng shvzvt yv̀ngà. Babilon móng svng bashàrì vgongv́m yv̀ngà nǿnglà taq Yosia í nø Yekonia nvng ang nv̀mrì svng shvzvt yv̀ngà. Babilon svng vgongv́m bǿà mèpvng Yekonia í nø Shalti, Shalti í nø Zerubabel svng shvzvt yv̀ngà. Babilon svng vgongv́m bǿà mèpvng Yekonia í nø Shalti, Shalti í nø Zerubabel svng shvzvt yv̀ngà. Zerubabel í nø Abiud, Abiud í nø Eliakim, Eliakim í nø Azor svng shvzvt yv̀ngà. Azor í nø Sadok, Sadok í nø Akim, Akim í nø Eliud svng shvzvt yv̀ngà. Eliud í nø Elisa, Elisa í nø Matan, Matan í nø Yaku svng shvzvt yv̀ngà. Yaku í nø Mari ang chø̀m pè Yosep svng shvzvt yv̀ngà. We Kristu wa tuò pè Yesu nø Maria í gv̀l yv̀ngà. Wervt nø Abraham dvciq kèní Dawi dvciq høq shvngbe nø 14 dvciq í yv̀ngì. Vrá Dawi dvciq kèní Babilon móng svng vgongv́m yv̀ngà dvciq høq 14 dvciq í yv̀ngì. Babilon svng vgongv́m yv̀ngà dvciq kèní Kristu dvciq høq gø 14 dvciq í yv̀ngì. Tá bǿshà we mòngkà taq Dawi koqkv́m nø nøt døngman we, nøttǿng nøtshvla we í nø móngdàn gø mòngsø̀l dø øp lún yv̀ngà. Vkàngpè Yesu nø Dawi dvciq í nø vkàngpèò nøtshóngshì dø cv̄n dvgø̀m yv̀ngà. Nøngmaq gø gvray angcǿ angcèrì í rvt nø dvciq dvgòng màmàng dø kv́mnøt tvrà taq dvzaqshìlv́m dvshvt yønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq.